Buena tarde. En o capitol de hue d'Aprende Aragonés con Totón imos a aprender os demostrativos. En os castellanos esta, esa y aquella se corresponden con los aragoneses ista, ixa y aquella, pero ixa ye muito mas amplo. Por ixemplo, con iste: iste ye o lupo que te deciba. En castellano, este es el lobo que te decía. Ixe, ese. Ixe ye o mío can. Ese es mi perro. Aquel, que ye poco común en aragonés: aquel lampiu m'ixorronta. Aquel relámpago me da miedo. Ista ye esta. Ista abella me fizó. Esta abeja me picó. Ixa ye esa. Ixa pilota ye de tenis. Esa pelota es de tenis. Aquella, tamién poco común en aragonés, por ixemplo, aquella marguin d'a fin. Aquella ribera del final. Istos, estos. Istos ninos son muito listos. Estos niños son muy listos. Ixos, esos. Ixos guites son pispotez. Esos patos son graciosos. Aquels, que no ye guaire común, aquellos. Aquels monts son nevaus. Aquellos montes están nevados. Istas, estas. Istas zagalas son d'o mío lugar. Estas chicas son de mi pueblo. Ixas, esas. Ixas mesachas son ristoleras. Esas chicas son muy alegres. Aquellas, que tampoco no ye guaire común: aquellas montanyas tan alteras son. Aquellas montañas tan altas son. Isto, esto. Isto ye un buen treballo. Esto es un buen trabajo. Ixo, eso. Ixo rai, me fa goyo. Eso da igual, me encanta. Aquello, poco común: aquello estió una fricasera. Aquello fue un desastre. Agora imos a fer bels exercicios ta parar cuenta si hemos puesto aprender os demostrativos en aragonés. Traduz ta l'aragonés istas frases. Estos chicos son muy campechanos. Esas orejas estaban muy frías. Hemos ido a aquellos ríos de lejos. Da igual si comemos más o menos. Fe-lo en 10 segundos, si no, atura o video, pero fe-lo bien, u si no, o koala t'ixorrontará. Ya tenemos as rispuestas. Istos mesaches son muito chalanguers. Ixas orellas yeran muito fredas. Somos ius ta aquers ríos de luent. Ixo rai si minchamos mas u menos. Muito bien feito, ya te sabes os demostrativos en aragonés. Agora nos veyemos en a semana venient ta aprender-ne mas.